Республика вичмӧдіс содтӧд 140 миллион шайт челядьӧс гожӧмнас шойччӧдӧм могысь. Сідзжӧ урчитісны сьӧм «Северное сияние» санаторий дзоньталӧм могысь, медым сэні вермис ёнмӧдчыны унджык морт. Та юалӧмъяссӧ сессия водзын видлалісны Каналан Сӧветса комитетъясын. Кыдзи тыдовтчӧ, чукӧрмис содтӧд сьӧм, и сійӧс позьӧ видзны тӧдчана нырвизьяс серти. Организация отдыха и оздоровления детей Республики в Коми. Гожся шойччӧм вылӧ видзам 140 миллион. Дзоньталам «Черноморская зорька» лагерь. Унджык войтырлӧн лоас позянлун ёнмӧдчыны «Северное сияние» да «Колос» санаторийясын. Сьӧмӧн отсалам и том семьяяслы. Нӧшта ӧти юалӧм — та аньяслы пенсия вичмӧдӧм, кодъяс 20 во уджалісны войвылын либӧ 12 во ылі войвылын. Законодательство нам позволяет досрочно Татшӧм аньяслы позьӧ водзджык петны пенсия вылӧ, но оланпасын эмӧсь мытшӧдъяс. Ӧткымын нывбабаяслӧн ӧтувъя стажыс гудӧрччӧма. Шуам, медводз найӧ олісны Воркутаын, а сэсся вуджисны Сыктывкарӧ да уджалісны 15 во. Стажыс ыджыд, но ӧтувтны сійӧс оз позь. Нӧшта депутатъяс вӧчисны Печораса училище серти кывкӧртӧд. Локтан воӧдз сійӧс вуджӧдасны федеральнӧй шӧринсянь республикалӧн дӧзьӧр улӧ. Сентябрсянь студентъяс кутасны велӧдчыны Печораса промышленно-экономическӧй техникумын. Все три программы подготовки, которые были в Печорском речном училище. Куимнан велӧдан программасӧ артмис кольны. Босьтісны велӧдӧм могысь лицензия, судзӧдӧны колана оборудование. Сентябрын пансяс велӧдчӧм. Республикаса сьӧмкуд весьтӧ лӧсьӧдасны куим велӧдчан котыр. Ставнас сессия дырйи видлаласны 15 юалӧм, а нӧшта кывзасны регионса правительстволӧн кольӧм вося удж йылысь отчёт. Сыкӧд тӧдмӧдас Эльмира Ахмеева. Я хочу напомнить, что в прошлом году... Казьтышта, кольӧм во ми пыртім оланпасӧ вежсьӧм. Сідз, отчётнас тӧдмӧдӧ регионса правительствоӧн веськӧдлысь либӧ сылысь уджсӧ вӧчысь. Ме думысь, тадзи и колӧ вӧчны. Ӧд буретш правительство кывкутӧ став министерство-ведомстволӧн уджысь. И сійӧн веськӧдлысь бурджыка ставсӧ вермас висьтавны.